Pernah dengar istilah malam Jumat sunnah Rasul? Atau istilah lain misalkan matè'è Yahudi? Nah, biyasana lakona dhâ-ngodâna. Bilâ la malam Jumat, sè anyama Facebook, Twitter, rammè. Malam matè'è Yahudi, malam sunnah Rasul, dan bla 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 bla. Pertanyaannya, apa betul, apa benar Rasulullah menganjurkan orèng lakè binè malam Jumat aghâbây ana'? Nah, kita harus tahu jawabannya. Bâdâ sèttong kètab nyamana Al-Fiqhul Islam wa Adillatuhu, sè ngarang Syekh Wahbah Zuhaili, ulama Hanafiyah, baru dâpa' omor beberapa tahun yang lalu. È dâlem kètab jâ ètolès, bâdâ tolèsan sanèka monyèna, "Wa laisa fis sunnati istihbabul jima'i fi layalin mu'ayyanah, kal isnain awil jum'ah. Wa minal ulama'i man istahabbal jima'a yaumal jum'ah." Mon maturaghi, sobung pakonan dâri Rasulullah untuk lakè binè ka'dinto aghâbây ana' è malem Jumat sobung, otabâ ajima'na kasarra è malem Jumat sobung. Coma, "Wa minal ulama'i man istahabbal jima'a yaumal jum'ah." Coma bâdâ sabâgiyân ulama sè nganggep, napa ghi, bhâghus manabi melakukan aktivitas lakè binè è malem Jumat. Jadi, berdasarkan keterangan ka'dinto, manabi ètanya'aghi, "Bâdâ dalilla malam sunnah Rasul malem Jumat?" Sobung. Sobung. Coma bâdâ sebagian ulama yang menyatakan bahwa aktivitas jima' è malem Jumat memang pahalanya lebih besar. Apa pertimbangannya? Salah satunya adalah malem Jumat ka'dinto merupakan sayyidul ayyam. Ngalakonè ibadah è arè Jumat otabâ malem Jumat ka'dinto ghânjhârra lebbi rajâ. Nah, jima' lakè binè termasuk bagian dari ibadah. Makanya lebih bagus èlakonè è malem Jumat. Pertimbangannya seperti itu. Manabi asar secara langsung dari Rasulullah, apalagi, napa, nas Quran, sobung. Itu yang pertama. Yang kedua, bâdâ kètab laèn terkenal gitu. Nyamana kètab Uqudul Lujain. Bagian sè la marè abinè, apal. Ènèka jhughân nerrangaghi jâ' bahwa orèng binè' nèka jangankan sampè' aladhinè lakèna, ghun ngabâs mowana sè lakè' tersenyum, buh, la sanapa dusana èsapora nèka. Terros ngombâ kalambhina lakè, sarongnga lakè, kocana lakè. Tong-sèttongnga nèka ghânjhârra 2000. Koca 2000, kalambhi 2000, la bârâmpa la? 4000. Sarong, kan 6000. La mon salebbâr, nah, sè larangan polè. Arapa? Pusat kotoran. Jadi, aladhinè lakè, baik è lowar arè Jumat bân malem Jumat, otabâ è malem Jumat sakalè, padâ bhâghus, lebbi-lebbi è malem Jumat. Dhâddhi, dhâ' nè'-binè' arè Jumat pabânnya' bâ-kombâ, abâ-kombâ angghuyyâna lakèna. Sarè. Salebbârrâ lakèna sè tor-kotor sarè. Jhân bânnya' ghânjhârra. Pon. Sè nomer tello', sè terakhir, daripada nè'-binè' nèka asabbhâ ka tatangghâ, agosip, arasanan, lakona orèng èjâgâ, rumah tanggana orèng èghâbây, apa nyamana, sarabân bân arè. Alè'-sellè' sakampong ècapo' kabbhi, mending sampèyan, Bu, nennengngè compo'an bhâi. Bu-kembhuk sè la andi' lakè, nennengngè roman bhâi. Tappa' olok sè lakè'. Maso', Ka'. Arapa? Ko' nyèyoma Hajar Aswad. Bâdâ dhâbuwân sanèka dhâri Rasulullah. Orèng binè' sè nyèyom ka lakèna kaadâ', padâ bi' nyèyom Hajar Aswad. Hajar Aswad è Mekka. Sampèyan mungkin andi' pèssè 500.000, jhâ' ka Mekka, sampèyan abâligân Pasuruan. Ta' kèra dâpa'. Daripada u-jhâu ka Mekka, Hajar Aswad bâdâ è Mekka, bâdâ è Ka'bah. Sampèyan andi' Hajar Aswad dhibi', lalakonè bân arè. Ghu'-ghângghu' è lem kamarra. Daripada agosip. Iyâ kan? Nah, walhasil mulai saat ini, mon sampèyan astatus malem Jumat, malem sunnah Rasul, jhâ' pas langsung terbayang ka bab kamar malolo. Patertib. Panapa nèka patertib? Maksodda dhâ' remma? Mon malem Jum'at asunnah Rasul, palengkap sakalè. Pertama, maca Qur'an pabânnya'. Salat jama'ana, salawatta pabânnya'. Bilâ la kol 12, kol 1.30, maso' ka kamar. Malem sunnah Rasul sè terakhir, iyâ. Sèng sunnah Rasul, wah, ngala' man-nyamana malolo. Ngala' mon teppa'na lako è kamar malolo. Mangkè sapa tao? Jadi itu ya, teman-teman saya sih. Mudah-mudahan manfaat, malè ta' bânnya' pertanyaan malolo bân malem Jum'at atanya. Apa dalilla malem sunnah Rasul? Nah, kebetulan kita andi' lagu yang memang membahas tentang itu. Judul laguna Matè'è Yahudi. Mari kita simak.